Waama digge beetote oogeet nu dabbechina'ot Kafi Televizhiine kocoche saate haanina unicha giddetaun haanina una tokki ciroch bedda ittoshina googedde mo. Marshit shiftane noona tokkut nebot. Shiichona kotetaane qihoch no beshemmona. Goye qoppoon oogiyoona koonjoomi shuuno qaawi mootone getteete. Guude daqqoona 12 harichi daggena'och yesheke jeqamoch goye qoppechina'och icheem qoppa shaahe harichiyo Gimbi Dubbiyooch kotetotunon Kafi guude goyo shaaho kitaamite quyoona ibaare mooshe yaabo ariichite. Maano Biruktaawit Biraani wochonem, Saamu'eel Qoccito na giddemonem. Xoobooch daneet Gimbi Dubbiye inde qeejjechino Doono Tibibbiru Asaffa taato beshetinatina'och goye gattooch bariti koonjoon immona shuune beebiyagoon gettichi gatte qoppechina'on daakka politike yaabechina'on mooderooch giijjoona shuuneena'on daachecho tuni beebeemmon gettitone. Qeejjechino daakkoona shiijjoona gochi qeechina'o ebi gallaame malloon gaachoona yeeyoona yeeyittinon boono xiishiyemmona boono qello ebesheta dagg gabiyooch giddiyoona gaachecho boono tunemmoch shalligichitone. Harichiyon kottit Kafi guude goyo shaaho kitaamite quyoona ibaare mooshe yaabe wulleno Doono Gaawo Abba Macci ebarichiyo ubbe dubbiyena'ona katame qeejjena'och shaahe saatooch kottetotunon gettichi goye qoppechina'och qoppa shaahe harichiyo icho qaawitin denabon biriitone. Hanach no ciinnommona no guude daqqoona beet 12 dubbiyena'och dagge katame dagg bulle qoppechina'och qoppa shaahe harichiyo iche beete. Ebi qoppa shaahe harichiyo la bulle dubbiyooch beet katamena'och hanach biich immona ooget naboona weyina ooget koonjoona arooche wotta qaate beet toocem toocon gibino isha hanach bi dammeto mooni no ciinna beeto. Illamin no ciinnommona ikke huma gutta ballo idambe qoppechina'o hanach harichiyon 12 katame beeyi inde katame dubbiye inde katame nawaraggooch daammemina'one. Ebin no ciinnimmona ebiye aaf qoppa shaahe harichiyo goor gooroon qidde ena woraafe daqqoona qanni'i guudoona degeta gabinoona ichebe beshet gooro beete. Andin goore daggooch wotta ikkikke nabeena'ona ebi qoppa shaahe harichiyo kaamoona kaat kaatita yarme gooroon qiddeta ichiyaanon kuxet hinnena'o beetete. Ebi kuxoocheti i qoppechina'o shuunooche gub giishecho geechiyo yeeyoona yeeyittinonon xiishiye shappo eksteeshinechi yawoona gochi qeyi beetina'on degoona are degoona wotta bulla shuune beet yaweena'och woy moosheena'och yeeyittino xurittinono tunaba woddittinoona xiishiyemmoch hakke qayo qiicce beet qiicco shawe gabichoona waa beet yeeyittineena'o beetana doyet kaatto waan meetti beet moyina'o beetete getone. Yaabe wulleno daakkoona qoppechina'o ebarichiyon boono daammitoye gub boono waane quye mi shuuneena'on malletetone. Andamo quyehe hin qoppechina'on harichiyo gubba ibeton harichiyon xalle mulloona xalle kaattoona daammi ina qoppoon ikke biirton biirono taa irtoone ibitachi gaata koniyoona besho wodo hakkiye getone. Asho biiye akime kexo biyaan gaata bi biiyon gaawichi geto bi qay gaata atto daniyaache getone. Wodo biirono kishoochane akimo kishoot tuni ambeta biirono kishoochane qoppe biimmona asho taa irtoone ebin tache bi gete gaata ikkinno bi ariyoon bi muyoon hanach ta beemone bi mallo tuni i daammi biit bi shuune kuxooch ooge geeco dane getone. Arooba wotta maacooche mullooche tiiqqi qiicce in qoppoon inni harichiyon kaamoona daamme ina maccoon bi gaaci gaata gaachet macco maccoo oogittinoon biich immiye getone. Macce daggooch oogittine dano geto giishi mallo toonoone getone. Gaawe shuunechone gaawe qoppechone gaawe ariyechone beeto gallete dano geto giishi mooyo toonoone getone. Emiroon qelle diggittinoon dana egetone. Gondoone shappoone bachoone shuuniyaanoone gette gaata ashe dech tuno geto qelli miixiyoone bi deebi beeto getone. Ebich bi muyoon weyina bi qoppoon oogiyo bi qaaye getone. Andikka kaxaawo ciinnimmona gochi qeyi beetina'o abo egel gette beet qoppechocho bi bechiti bunoone taan asho tunito. Kaarebe bi dojjit teknoloji gaachoone taan asho tunito. Taan makiino kemiyooch mallo bechito. Taa gaawe kexooch mallo bechito ina bi aalli xaa'ooch bedda worgane qiyeno amooche danere biin gaacote amooche danere biin degote are qoppecho iqaati beete getone. Ebi geto ooge worganikkim emirikkim geecimmone getone. Giishi gonno gaacabe macco ane dano giishetuno ariiresh oogoonone ooge qoppoone no beeto gaawichi gaacire gaawich godane wone gallato. Ebarichiye xooboocha sanadoon giddit Gimbi Dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaare mooshe kore kechuleno Doono Selemon Mangasha getoocha no showe goye industiri umiye ikonomi polisin xepiyoona goye yeeyoona yeeyittinoon tacho shiiche moosho tunetooch taato beshetinatina'och goye gattoon daachecho tuniyooch shuune beebiyagoon gettitone. Harichiye xoobe qoodiyechina'owaane tiixechina'och xoobe yaabechina'owaane wochoona biriyoona icheete. Qoppa shaahe harichiyo guude ubbe dubbiyena'ona katame qeejjena'och goye qoppechina'och ichetommoch danehe. Gooppiye biiyo shakkiibeet miixoon echiiyooch ubbe maccoo ibaariyeemmoch canni dubbiye qeejjo ceegoon beshiitem. Dubbiye qeejjo biiye mashoon kettiyooch konjo miibi shuunee biibeemoon ariichiitem, haanoon dabboottebon. Gooppiyoon tokkeesha ebeto illa biyaafe gooppiyo woye wobo gette beeto asheena'o hin dubbiyoocheena, barbara naboona, diima boono ameemmona, babbaqa boono ameemmona, teeppammi boono ameemmona, bune macooch woye aache iyooch, barbara shuuni naboona boono ammi gaata asho gooppiyo biiya iwaate, wobo biiya iwaate gette beemone no arii beeto getone. And gooreche goorooch ebiyaaf wobo gette beeti biiyo shaggi ariyaani angasha bootoochoo tuna gaata and gamnona wobo ashoon biiji beete getone. Wotta wohooch tunati xaa'eena'och kaata ina haakume kexooch asho shaggo akkaani xaa'ooch ashi damoon ciichi ina ashoon wuxi beete getone. Ebina tokki yeshiyaa ana illa woboon ikkino attona batuni an beetana, wobo beshii beeti shunnoon bishi jataachemmooch, michunee doch halle qayooch jammari ina beet mooyone, woboon aalliyo akke moo getone. Luna maggo tunati iwe irito beegaatana macce toommooch gooppe biiyone, aannichoye, aabrindichoye, haggooricho hayiluna maggo tunatone. Tunebaani no iwe kooree kexona, tunebe dubbiye yaabechina'ona, desh xuggooch kindaqqa wushe toommo shuunaat noone. Wusheyooch shuuraaro geddaat noone. Xuggeena xuggoona getone. Shunneena'o shiijjaa beet aaco kotaa beet xaa'oon erebbashi ina araacon woci aalliyo getone. Ebina tokkeesha ando no shuuraa arkoon no kottato ya getone, xuggeena'o daggooch beeti gawaato gin barbarone. Ebich gaawooch hammi beetina'o beetete, gallatee yemina'o. And shaachi xuggoon no ciinnammona gaawa shuunoon no ciinno qoppato getone. Wotta ikkikkeena'o kuphi ina hamma akkabaaboochaana shappa moo beeti godooch hanaachi no geddaa beeti xooboochaana qoppareesh hanaa bedda beetoochaana amo moon hammatone, ame iritone beeto, ame gaawa moone beeto geton i beeton bariireesh qaxxawooch wotta aabichi yeno kuphiyemmo i beet mooyon kuphi bone beet gawaate qoppoon getone ani hanaachi xooboon no geddato. Yooyoona tokkiqqi ina ayyere shaddiyon tokkiqqi daakkine buwa beeto. Anduwaat shuuraaroona hini agene daggooch gaawe shuuraaro xugge daqqoona gichee beete. Dubbee yaabechina'o booni shechit xuggoon xuggooch beeti yaabechina'ona tokkiqqi, iwe ekstenshinina'ona, iwe adde baalemuyena'ona tokkiqqi xuggooch limaate hibratooch kote aacon ukko, iche toppeena'on dookko, iwe baalemuyena'o, iwe qoppechina'o booni shimmito gaaco amone gutte gommonane. Wushoon tokkiqqi ubbe xuggeeti macceena'ona shuuneheete. Aroon tokki dabbiqqi gooppe biiyoon yecheta asheena'och dawe gaaco immeete. Haduriyoochi gallame daagge gaaco dubbiye daqqoona iqqalli macce kuxina'on daggi tiinnoona gawaatiyeemmo tunoon canni dubbiye qeejjo ariichiitem. Dubbiyoocha icheem gallame daagge gaacon macce niyoon toociyooch kaame mullechina'ona ubbe shuuraarkoona qoodech hoboono tuneemmoch shuune beemo gettetem, haanoo dabboottebon. And gallame shuunoon ciinnimmona bulli xaa'ooch irteeta asho beemo akke getone. Haqumo dambo tunat irtoona irte ibeeta ashoon hadur deggoono qaawihe. Abi aafo shuunaa be no yagis shuunoone. Tunaba no wotta hadurichon bariti kaattoona hamoono qaawiye. Anno ba ikkikka xuggeena'och kexoon beddaaye haggi immooch no amat moo beete. Baalle shaashi katamooch anno ba gaawa shuunoon shuuneto getone. Kechaalla ashich kexo haggi imo beddana getone. Barbara xuggeena'ochoo tuna gaata dame imooch jammari ina, dame laggasooch jammari ina beet mooyina'o, shuunetina'o beetete. Haduro gamno shuuno noo qaawiye. Ikkinno, anno yechati gooqe shalligo, bulli xuggooch ikkikka kexo haggoono qaawiye tunoon. Adur hiya udda xuggeena'och hiya udda hayiloona xuuxe ina beeyi kexo irteet asheena'och ikkikka kexon qorqoroona hagire imono qaawihe. Aroye maach bulli xuggooch tamaaroon gabbaayi beetana, tamaaroon qaawi beena, tamaare idimo beechina, tamaarechi qusaaquse muccoona, iskibirte muccoona, dabtare muccoona, yuniforme muccoona kexooch kotat bushiisho beegaata bariitena, bullinolla shuura arkino getena, degoomino getena, tamaaro gimo bii qaawihe. Aroye maach andin wo beechi niqinnaaqon tokki yeeshiya inon tuna gaata, gamnona areto mooch hin aacon borikki aalliyon tokki yeeshi ina gamni shuunoon shuuno noo qaawihe. Aaco ya'iyo gabbaayye. Maccoon shuura arkena, ashi kashoon ne aalli beet aacina'on ya'e ina asho beshemmooch gomme qaxxoona, barbara shuuneena'on maccoon shuura arki shuunareesh gaawa shuunoon hadur shuunemmonone, beteley aafino shuunatoochina barit kaattoona ebi kexon kechaalena'och, bulli xuggoocholla ikkikka kexoy beet mooyon, Yamootuni ano hammati qoodooch, ebin saakka emmonone beeti gababbaye xooboone hana beeto, baroo damoon tokki yesha'ine. And beteley wobebi on tokki yesha'ina kupha damechi itirato danane beeto. Beteley damoon yebishappay beeto go wobo, damoon ciichi ashon duuti beeto qoodooch, damoon imo hakkim asheena'o, damoon imo boono shigabbaye. Aduri gallame shunet ikko arune geton. Damo le biyacho imo akkache, gifitacho barbara biyacho imo akkache gin marammare'ina damo imo hakkihine gette tasho. Wono biiqaw yaache. Amooch, hanan no immat damo yan no gaaco hakke, no bushooch gaaco hakke, no mechech, no bushooch, nooch, bi tuno hakke maggaxamo beemo hakke. Ebich dame imon tokki yeshi inon tuna gaata, gamini shuunon hadur gamichire shuuna hammemmonone beeti yamoono ichati qoodooch, ebi yametommooch, mashambone beeti xooboone gallama, gallama shunechi tommooch no, hanachi shuuno geddato ibetone. Goye gattoona giiti gaannechina'o showe daamo baach tuniyaanon uumiyoona qaawi beeti daachon boono kooberiyemmoch gogoona shuuno qaawimmo tunon wuraafe goye beero architam. Beero goye investimente mooyo shuunooch heechiyon beqqimmona beqqim kuxina'och boon katemooch archiyon immitem taammene bayaanich daakkobetem. Wuraafooch dane beeti shirte dubbeena'och investimente gattoona giiti 843,000 gaannechino daggooche 400,000 shuune beeto goye gattoona tunon qiiheena'o bekkiyeete. Biire hilleenona goye qiiceenon giddiyoona faaynaanse gatte wulleeno doono Asiraat Asaffi. Xoobo ebiich beddaha hin gattoona beeti shuune toocciyeena'o, bekket irteena'ona waammoch kaattoon koxiyon beqqimmona xephiitone iitone. Gaannechino showe daamo baach tuniyaanon boono daammitoommona amshaahon daachicho tunoona maccoon gaacci beetete immitoommocho boyye xoobo gamnona iitito tunono biriitone. Ebina ebommi barbare moosheena'o waammoch taateemmocho beqqeemi koxona ihaatiyo giimoniye bo tiijjito. Bekke beeti irteena'o taateemmoch ebiich beddaha shuuneet shuuneena'o beemon biriitino wotta biirooch investimente gatte wulleeno doono Kebbede Tasfayine. Ebo biriyoochina ebiich beddaha gaannechina'o qaaweet daachoon kooberiteete geto hakkiyaan qoodooch kotteti dabbe shefiroono kuphiyo qaawihe iitone. Eb xooboon qoodetesino daggooche Kafi guude giixona investimente yaabe hille wulleeno doono Habtaamu Gebresillaasina Kafi guude goyo halle gaannun quyoona ibaare shuune hille yaabeeno doono Akiliilu Amaari getoochena investimente gattoona giiti hin xoobon beqqimona boonon guudooch beetona yeshi'i biriiteete. In xoobo no wuraafe daqqoona biqanni beegaata, batti batti kote xoobo no beetun daamo akkeehe. Ebin ciinnimmona la andi taato investmentochi immiti koonjo beete, ebichi daphoona wotta giite gaandichina'o beetete, eb gaandichina wotta barit gattoona, goye gattoona, la no imma beeti investmente gaaco keeje gatto tunammona ebiche ikkeho goye gattone, eb goye gattoona shooda mi'ina shuuno giiti wofaashina'o beetete, eb wofaashina wotta yeeyooni, gaabichit gallaame kaattoona. Xuretet daqqoona qannayi'ina maachi shoo daachiyoona, ebiche wotta dane beeti gijjo woyim maachi shooye doolaaro deeyoona. No showon boonish gaaceem hinnoochi kuphita bi shuune beeti. Ebi tunemmona ando in xoobon ciinnimmona won tagatetomun bat bat qannit xoobo tunemmona, ebi danooch, wotta ebi gat won tagatet daachon danooch waanje'i shuuno qaawiya. Goyoona tookka, taanna tookka yeshata ciinnimmona, ikke kitaamitooch woy ikke ageetooch dicon deewoch yeshe'i goge'i shuuno indittirone. Ebin ciinnimmona lahin investmento gette bergatto no guudooch wodde xaa'ooch beetete wofaasheena'o, maayu miyoona giitina'o, gijje shiijjoona giitina'o, barbare shuuno giitina'o beetete. Bunono, macaafittono giitino beetete. Bulla giddiitena eboshin wotta yechi'i guude daqqoona investmento yaabo beete. Ebiicha degi ano shuuna beeti gaaga shuuneena'o beetete. Gaaga daache shuuneena'o beetete. Wotta besho degeyesh, beshe daacho deeyono qaawimmi mooyina'o beetete. Shappe mooyina'o beetete. Boono getoochena ebi gattoona giiti gaannechino boono giiti mashaamoommona shuuraaroochena aaho andi beddaha beeto tunono hijjiteete. No daqqoona balli goyoona 178 projectina'o daggo daammi shuune shuuraaro beeteche. Ebi balli shaba shimitte daggooche, and hanachin xoobon ciinnimo, hini maayafe goyena'ona okki yeshe beeti projectina'o aacha kemina'ona. Eb aacha kemina'o mooyo gi'ina, shuune toomo giitete. Tunebaani shuune toomooch boonish giitoye gub, boonish mooyo giiti kaattoona, boonish wullittinon keyoochina beeti irteena'o, gamino bekke beeti irteena'o beete. Gubbich gaabchiresh maaco mi beeno hamma beddem irtena'o. Ebi amone ikkino boonosh giit moye kaattona sho boonosh daammiton umiye qaayi irto beete. Mulla umiye ciicho qaayi irto beete. Ebi ando dabbo gedda no hamma beet moyo beete. Guttino wotta boonosh daammiti showon wotta moyo boosh giitona ikke shirte agano beddana shuuno giimo boosh qaawihe. Shirte agano bedda giimi qayo beete. Aro imaach wotta yeeyitinon qaawim kaattona kichi ina gabiyooch kemmi qayo beete. Teknoloji gaarche irto beete. Shuune malle halle irto beete. Eboshin bulla no degona dabbona gedda ana, 14 wofashena'o. Ebi heyon keyo ajjit wofashena'o tommoch maaco daammana. 7120 hektaare showon shoye banko wochito noone. Ebi ando kupphe bee bi hammemmi hinone beeto. Ebi kupphe bee bi hammemmi hinone beeto. Boonosh mashaami giiti xephona, woddena'ochi sheeron quyet kaattona, hamme degommon hamena, woddena'ochi showo tiya shoye bankooch giito beete. Meeqqe qo imeno, meeqqe xephono shuuno shuune beete. Ebilla indittino bi shuune beeto, giixona investment yaabochiye, eb sheero beeto arochiye, eb sheeron xephotunitena, hamme hamo beete, bedaachem qoyton taachiye. Ebino tacho hakkeemmo gogoona shuunona tunono gettitete. Woraafe goye biroch investment degona dabbe gatte daayirektereeno doono Sintaayo Godebi boqoodona eb gatto biqellon hakki kechit gutte nato yechi hakket wotton shurare giibeto tunono tiijjitone. Tunebaani woraafoche deshi dubbiyoch beddaha beeti shon kuphiyo qaawimmo tunon daakkona. 2016 maare natoch 1000ye dambe gurmaashena'on shuunoch giijjo hakketo tunon deechi dubbiye shuuno iiqqo enterprise-ona industri umiye koore kexo arichite. Katemona baalagere shuune malle halle tommoch waabet goore daggoch konjo ma shuunemo tunon koore kechi wulleno doono Indaale Kabbad gettetone. Daakkon Antene Fiqaad giddeemmone. Deechi dubbe shuuno iiqqo enterprise-ona industri umiye koore kexo taato kotit kaattona shuune malle halle gattona shuunebeemmone, koore kechi wulleno gettito. Illa taato kotit kaattona ikkino shuune malle qechona baalagerona katemoonoch beet shuune malle qechona, guttino wotta giixona gabiye umiye shuune gattona, dabbimmono wotta IT geto woy information technology shuunona wotta, baro wotta selama industri gettebet shuune kuxo beete. Eboshina bulla yaw kica'ana ikke management-ona yaabebet shuunena'o beetete. Shuune malle hallona hagori natoch 3000ye dambe gurmaashena'on barita 1000ye dambe tunemmina'och shuune mallo halleto tunono malletetone. Shuune malle qechon no ciinemmona hagori natoch baalagerona katemo daggoch 3014 gurmaashon bariyaqqana, maachana anaami daggoch bariyaqqa shuunoch no giyet kaattena'o beetete. Shuunoch no giyemmona wotta, ikkino gutte kateme woyim dicci qanne koore kexina'o beetete. Baalageroch wotta 39 xuggena'o beetete. Kicoona 41 xuggena'och no shuunabet hunetena'o beetete. Ebi shuunabe shuuno wotta indittinona batte batte gurmaashon bariyo gubbi qach shalligeche shuuno tommoch meeti gammo kilasterona qooda ana, shabatte kilasterona qooda ana shuunet shuunena'o beetete. Arandi beet innonchi innimona qaami shuune malle qechona 1622 gurmaashena'on baalagere shuunona no gijjit hunetena'o beetete. Gutte katemena'och wottan doommo te balla abba awudde gurmaashena'on shuunoch no gijjit moyina'o beetete. Koore kechi wulleno daakkona qoopona erette gaache toommocho taato kotit kaattommona shuune beeto tunon biritone. Qoopona erette gaache toommoch illa taato kotit ke awudde anena'o beetete, entrepreneurship beete, tekniko beete, bare bare shuune are kuxena'ona boneshi archiyo daammito gubbi qach qoopire, qoce qoopire erette bono gaachemoch taato kotiti paakeje daggoch boneshi shura arkano beet moyina'o beetete. Aroche ikko, yaw, andi beetinona katemoch xiqaaqinna anestenya industrina and boba gacca qash carqa carqona, Michi shuunoona, qoce aneti gaawe shuureena'o beetete. Baroo wotta ikke qemi bakke shiijoona wotta and katemooch no qocit shuuneena'o beetete. Balagerooch no wotta meemmona bage angiyoona, bage shiijoona, ejji miimi shiijoona, akkababooche, yaw, miimina'o maciye teknolojin degiresh, gaawe yaroon daneresh, boono ejji mirtoon diciyeemona, boono sharo ikonomina, boono gaachecho tuneemoch, meeti shuuneena'on, shuuna ana, gurmasheena'on gaachecho no shuuni shuuneena'o beetete. Katemoona balagere shuune malle halle toommooch waabeet goore daggooch koonjo ima shuuneemmo tunoono koore kechi wulleeno architone. Balagereenoona katemo beet shuune malle qacce toommooch koonjo uuche agene daggooch, gurmaashoon 900, 7000 gurmaashoon shuuno gijjemmonone. No yamit yamoon toocooch boono becheemooch wullitino, boono heenoon boono kecheemi huneteena'o toommooch. Dakkoona wotta, hini giixoona gabiyo shuurare toommooch bekke beeti beemiyaaxoon. Beemiyaaxoon, waage qemooche qemooch waago, woyim gatiyo daakki beeti neena'on, kettiyooch wotta, dubbiyooche kotiresh, desh bedda beeti, no ciinnim kuxina'on shuurarikkoona, nochi gibra hayloon kupphiyoona, ikkino gochechoona waabeet mir daacheena'o, agbaaboona, qaawo beet shemmachoona, gochi, woyim mirtoon giddi beet gochi qeyechoona, naggaadoona daggo beeti tisisiro woyim yesho, kupheresh, aragagay woyim nochi beemiyaaxoona, woyim gatiye daakki beeti inneena'o toommooch, kettiyoona and bi beet innoona bi hammemooch, boono heenoon boono kechemmooch no gedda besha beet innoona beet. Katemoon uumiyooch giibeet shuuraro maccee deggaalloon daachoon deewaano tunoon Awuraaddi katame qeejjee gaannechina'o architete. Katemooch qeejjee koore keexoona maccee degoona shuune beeto tunemmona ebinna bootun iitaa moosho beqqem kuxina'ona goge ihaatiye xoobo giite. Hanon qannaye shakkito Awuraaddi katame qeejjee taate daniye mooshone. Tsiyoon Taaddelna shaqqo giddemmone. Xoobooch maccee degoona shuune beet Awuraaddi katame qeejjee gofoo beet daqqon ciinnemmona katame kantibeeno doono Xilahun Worqina giddete. Dabbiyoono gofoo shuune beet goorooch kubboono tunaba niiroona bekkebeet mooshina'o komite kicechino tunet doono Immiru Hayle Maariyamna giddata ihaatiyo giite. Eb giddet mooshina'o toommooch ihaatiyoon qoodeet kuxina'o waane qoyto tiito tunemmona ebosh daggooche ikko katemoon uumiyosh giibeet shuuraro maccee deggaalloon daacho deewaano tunoon biritete. Dabbim goorooch boono dego dabbeemmo tunoono architete. Eboommono gofoo shuuneemmoch barbare gofiye qiiceena'och dego giito tunemmona gijjoono 350000 dambe biroo giite. Ciiroocha kotet katto eb kottet gofoo gaawe daqqoch beemon malletona dabbim goorooch maccee dego guphiita dabbeemmo tuno bireete. Xoobooch katame qeejje kantibeeno doono Xilahun Worqi katame ikonomi kilastere ibaaree koore kechi wulleeno doono Desta Fissa hindakka barebare moosho beeggim kuxina'o dane qoodeetete. Andotta bare hane qihooch no beshemmona. Bongi katemooch ashe wuxe hukkona tagget gurmaasho 13 nati niishe qofona bi naxeemoch Kaf gude oogen alle beero maacoon beshite. Kaf gude poolise yaabo katame qeejje poolise qihoon xephootuni inooch bi deejit qihoona. Sha'echo Taakkele Taaddes gette beetinon Magaada 4 aara 7/2006 marena tooba aakkere aaboon kexooch tama gechin shaaggetin im ippiyoona. Tagget Newaay Addis gutta kaalloon cuboona koyoona bekkech dawiyooch hamoona arooch bi kasho besho bireete. Gurmaasho hukkoon halloona aashooch bi geddi terechoona macco poolisooch mixiqiyoona yecho biyakkon poolise qiho bekkihe. Daqraqoona ciiche biyaget hukke kobero Kaf gude oogen alle beerooch Duud aara 5/2006 marena tooba heechit hukke xoottoona. Hukkoon hallite gettet Newaay Addis 13 nati niishe qofona naxeemooch maaco beshiyoon Bongi katame poolise koore kexon timootuniyoona gude poolise macce daniye kuxo shakkit qiho bekkiye. Oogatina'ona shuchat no dabbachina'o tana chichi yechano giddata ne qiheena'o dabbi beet shagitina'on shaahiyete. Haneena'on yaboona ciirooch bedda ittishinago geddato. Marshet seftane chono qannona yagoch geddemoch oogatona tallone. Digge goorot nabam.